Mate a lian 6, a no 24 na pan 34 na dong ma hong sim tong. Lai Thiangtho bu i pua kim ziam? I pua kim le Lai Thiangtho ma, lungdam na, Mate a lian 6, a no 24 na pan 34 na dong i vekpi ma sim tawng. Pathian le neisa te ci a thulu maw. I mu zo le, khat, ni, thum. Kuama in to ni i sal sepsak thei ngawl hi. Ama in khat ensan tu a, khat it tu hi. Khat i tung ah thuman tu a, khat zawnsak vawt tu hi. Pathian le sum i sal na seam khawm thei ba tu hi. 25 na, na nuntak thei natu in an le tui te a hizong, na pumpi atu in puan te a hizong, tua te hu bau thin toi heak vun. Kong ci sia hi sia hang a hihi. Nuntakna sia an sang in manpha zawkan a hi ngawl ziam? Pumpi sia puan sang in manpha zawkan ngawl ziam? 26 na ah, a leang kawikawi vacim te en vun. Amate in thai tu ngawl, an la ngawl a, sal sung ah an khol ngawl hi. Ahihang vantung a na Pa in amate vak hi. Note sia vacim te sang in manpha zaw ngawl kan nu ziam? 27 na ah, note sung pan thinngimna taw na khan uh be no khat beak sausak thei na nu ziam? 28 na ah, ta ciang puan sil tu bang hang in thin toi nu ziam? Dui sung pak te en tavun. Bangbang in khang ziam? Amate in na le seam ngawl a, puansil nikten le vawt ngawl hi. 29 na ah, ahihang a man tatak in kong ci ciang in, Solomon kumpipa in a hau mama hang, hi pak te za in a hoi bua nei ngawl hi. 30 na, tuni in po a zingciang a bo tu, meikhuk sung a ki hal tu lopa, hi lopa a zeam sia Pathian hi. Ama in no hong zep zawk tu sia muang ngawl nu ziam? Na nei uh upna sia bangza in no ziam? 31 na, tua ahikom, bang ka neak tu a, bang ka dawn tu, bang puan ka sil tu ziam ci in thinngim heak vun. Hi te sia thu um ngawl mihing te thinbot thei bul thu te a hihi. Vantung a om na Pa in hi te theampo na kitangsap uh sia hong he ngingei hi. 33 na ah, tua sang in Pathian ukna ngam le Ama in nang tung pan bang dei ziam ci sia zong masa vun. Tua hile Ama in na dang theampo zong hong si siat tu hi. 34 na ah, tua ahikom zingciang atu in thinngim heak vun, zingciang in ama khom tu thinngimna nei tu hi. Nisim hong piang thinngimna te belap kul ngawl hi. I sim khiat Pathian kammal tungtawn in na tuni ei i nuntakna ah Topa na i sim khiat kammal bang ma in na hong nuntakpui tahen. Hi na, a masa Lai Thiangtho sung i pai ma na, hampha mama kisa hi. Tuni America ka thet zawk pan kipan, hi Sizang Tuiphum pawlpi ah hibang in na Topa na seam khawm tek tu, Sizang mite taw in na hibang in na hun nuam hun pha tuni dong ciang hong pia Pathian tung ah lungdam ka ko hi. Tua zawk ta ciang na, minister team sung a hizong, kei sang na Lai Thiangtho lam ah tuni a da die na kong son khial zong tha tu. Hi te sia kei son ngawl a, tuni Sia Lian hizong, tua te Sia Thawng hizong, Lai Thiangtho sang ah a mong dong, a mong khat ah a theng sa sia ni bang nei ka hi man na tuni na suakta tatak sawt hong son ngam tu hi zo khi hi. Khat pa na a lai lam sang oi tu sia tu bang hi zo tu ci a hong en ki tu hong kua ki tu. Sia te zong ki nei hi man na ka lungdam hi. Zo ciang na Sizang mi i hina khat pan na, ka son thei tawntung bangma, tuni dong ciang, khamtung ngam bup sung ah tuni thu um mi i hi zawk kum 100 bang val zo hi. Ahizong na tuni i ngaisut khi tu hi, Pathian maipha taw kisai na i ngaisut khi tu, ka dei khat sia sia bang ziam ci le, leitung vai tatuam te ah maipha ki nga ma hi. Ahizong ina, Pathian maipha nga, tha lam ah, Pathian thu lam ah, banghang maipha nga ngawl hi ziam, ci sia sia, tuni question khat tu in kikup tu ka dei hi. Hi na kum bo, kum thak first week ni, Nipi masabel ni na Sia Thawm na thu hong ni Pathian maipha nga i ci tak ciang na bang ziam, ci na, a meaning, a khiatna taw. Pathian maipha nga tu ci, thu um mi khat sia sia innkuan khat, Pathian sung ah innkuan khat hi kul hi. Innkuan thu ahizong na, tua lo ciang na maipha nga dan ci zong sia, khat zawk ciang khat hong son na, Sia Lian na Bible study hong piak na bang pia ziam. Tu kum pum tul ni le kum nga sung ina bang khen sak zo ni ziam hong ci sia zong thupi ma hi. Le Bible study hong piak ni mai na, kei le ka hong nging khol zo hi tu maw bo hi, Sia Lian sia kei ka sang ka pan ki pan na, ka ki bang i tu ziam, ka sang sia le hi tu te lam hong lak khat zong a hi na tung tawntung ah. Hi ba ba da a pa hun sia, tu sia Bible study sia zang i piang khi sia. Hi na hi pawlpi sung ah Sizang mi te tu hong vei mama khat a hi na sia sia, Bible study ka ngai kik tak ciang na hong phawk sak hi. Hi na Sizang mi te banghang na Pathian maipha i nga tu bang nga ngawl hi ziam? Leitung thu ah Pathian maipha, leitung ki uk na ahizong, min le za te ah Pathian maipha ki nga ma hi, ahizong na, tha lam ah banghang Pathian maipha nga ngawl hi ziam? Ci sia tuni i ngaisut khop tu ka dei hi. Hi na hi Pathian maipha i nga thei na tu in na, number 1 na bang kisam ziam? Number 1 na kisam sia sia Pathian innkuan i suak kul hi. Pathian innkuan suak ngawl a, Pathian maipha ki nga ngawl hi. Hi na Topa Jesu Ngumpa Honpa a, i nuntakna ah, heak na, mu na bek hi ngawl he ti. Ei ki he a, ki tel. Zong i nuntakna sung om ngawl, tua sia na maipha ki nga thei ngawl hi. Lai Thiangtho thu, pawlpi thu a deuda ki he peuma e, sia te, pastor te sang zong sia, ka na tu sia ki he ma ke i ve. A lai zong ki he lel e. Lai Thiangtho zong i he a na chang chau lel e. A ki nuntakpui ngawl. Tua sia nga pa, Pathian maipha ki nga ngawl hi. Pathian kammal ah bang ci ziam ci sia sia. Topa Jesu Ngumpa Honpa i san zawk tak ciang a, i nuntakna sung Topa ciang na na nga, Topa Jesu na hi kammal tu zing i sim kammal te ma zong sia nisim i nuntakna hi. I nuntakna i zak tu hi. Eima zang ngawl. Tua bang ci ve. A pa nga peuma maipha nga tu hi sia. Thupha ki sang mama hi, Pathian na hong se ngawl hi, hi zong na. In tak ka ci bangma, leitung thu, leitung ki uk na, tuni dong ciang Topa na thupha hong pia, ngam tatuam te ah. Ahi zong Pathian thu lam, Pathian ngam zai na taw, Pathian minthan na tu in na, tuni i minam sung ma en kik hi leang, PhD nga sia, ni bang thum bang piang. Pathian thu lam ah bangza tai na ki nusia cip ziam? Nusia ngawl ki ci nuam tu hi. Ki nusia ngawl hi, a hi a. A deuda na, ei i nuntakpui sia, heak na ki ciang tu ki nungta hi. Hoi le hoi ve. Ki nuntakpui Pathian, ama le ki nuntakpui ngawl hi. Banghang peuma Pathian maipha ki nga tu ziam? Son te nai na na siam bi bi ve. Ina hi sung mun pa dong son nge bai. Ina sepna zong ah, maipha, Pathian maipha sia leitung mite na sat tan thei ngawl hi. Pathian na mite koma na nasepna maipha hong pia le, hong sat tan nuam a om zong, hong sat tan zo ngawl tu hi, Pathian maipha sia tua sia hi. Mite maipha sia ki sat tan thei hi. Pathian maipha sia ki sat tan thei ngawl hi. Ina sia tuam hong suak kammal khat sia. Obama bang na maipha hong pia sia zen hi le, tuni America bangza ta i mai nuam tu zing ci son ngei hi. Maipha sia ki dei tek ma hi. A dei ngawl khat zong ki om bo. Innkuan sung zong ah ta nei te hi zong, ta nei ngawl lai te hi zong, innkuan khat sung ah maipha, innkuan sung ah maipha nga piang ci zo e, ko bang unau tam ka hi bangma. Nu le pa mai en tiam, ci kong te tawm ci maipha nga hi ve, unau ki bang tektek hi ang maw. Hina eima sang pan a, Pathian ngam zai tu, Pathian maipha i nga natu a, number khatna, tawntung nuntakna ci a, mukhiatna sia i nuntakna ah, he a, he bek ngawl a nuntakpui, i nuntakpui thupi hi. Zo ciang na nisim nuntakna te sung ah en ki leang, i upna thupi hi. Hina nung, tu nipi ni ni ta, lian thu ngen a pai sia, James Lai Thiangtho a lian 2 a no, Lai Thiangtho, James Lai Thiangtho, Jakob Lai Thiangtho a lian 2 na sia ki kum. Hina tua sia sung mun ah, a lian 2 a no 26 na sia thupi ta sa mi la, tuni ki dong te la tua sia dong sia. Tawm ci khat sia, thu um mite sia nam ni ki pha, a lian 2. Tua sia koi sung mun ah om zaw hi ziam. James lai ta a lian 2 na no 26 na sung ah, sepna om ngawl upna sia a thi ziam maw, upna om ngawl sepna sia a thi ziam, ci ki dong ka hi ve aw. Ina tua bang lian 2 tuni, thu um mite nuntakna sia koisia te a thi ziam? Ci a ci te a thi hi. A na hi vet ngawl hi. Ahizong ei thu um mite Pathian, Topa Jesu nungzui taktak tu hi le, sepna om ngawl a upna sia a thi hi ci. Upna om ngawl a ki seam thei maw? Tua sia ci ciang a, ni khat ni ta ciang a, khat pan a, lametna ci sia, ei lametna sia taw a ki bang ngawl sia, upna om ngawl sepna sia a thi hi ki ci hi le. Hina tuni ei thu um mite hi, nisim i nuntakna sung zong ah, i sep i vawt tu teng sia, khat pan a, in ta Lai Thiangtho, Mate a lian 6 na sung ah, Topa Jesu kammal teng sia i ngaisut ma te thupi sa hi. Hina upa pung kual na hong thet pa kipan, ama hi a kalsuanpui ngiat a hi, a innkuan tu kalsuanpui ngiat ci sia Lai Thiangtho kan sia zong hina, Pathian ngam le a tina zong ci sia pang hi a, tua ciang i kisap bu taw kong hong pia tu i Pathian hi. Hina tuni number khatna ah, Pathian maipha i nga natu ama sia ngumpa honpa i san zawk tak ciang na i nuntakpui hong kul hi. Zo ciang na Pathian tung ah a kinga thu um mi khat sia bangbang po hi zong a sepna a vawtna ah hi, Topa ma taw kalsuanpui a hi le, bangbang a kalsuan tu ci le Topa thu kikum tawntung tu hi. Hina tu laitak son tektek ngap lai na, tuni Lai Thiangtho lui sung ah, Samuel a lian 6, a no 14 na sung ah, leitung ah, tua sia ka son nopna sia, Samuel 2 na a lian 6, a no 14 sung ah, David kumpipa tangthu sia le, Maku a lian 6 a no 22 na sung ah, Herod kumpipa i birthday, a sua ni a muak na lapna nam ni sia a ni na kong ka son nuam hi. Leitung ah David kumpipa Israel minamte a thukham thingkuang sia a tom a suan to liang sia a nga kik ni hong ciapui ni na tua sia ni na dial tiang ina tua sia na a thukham thingkuang mai ah lam a hong cia hi. Lungdam ta sal pan a suatakna bek dom ngawl a thukham thingkuang sia amate taw om khawm ngawl a amate khua thet ni sia David kumpipa na nuam sa mama hi. A tha suak ta ngiat hi. A sung ah om tha sia suakta. Bangma ma ka uk sai nawn ngawl hi. A mun dang kumpi a hi na zong sia sia khat pan na, tua bang ma a suakta tak in na, diang ngam a, lam ngam a, pau ngam a, siam ngam hi. Ci sia, ni na kong ka son nop thu hi. Zawkciang in a Maku alian 6 ano 22 na sung ah, Herod kumpipa a sua ni in a, a mai ah a tanu hong lap ta ciang in a, na dei theampo kong pia tu, kamciam hi. A tanu in a tua sia lai tak bang ngen diam a nu kung ah dong a, a nu in a a tanu kung ah, tui phum pa Zawhang i lutang ka ti. A nget bang ma promise kamciam pia zo ta na, tui phum pa Zawhang lutang sia sia ki tan na, kuang te na ki lui hi. I thin sung pan in a, i ngaisutna i nuntakna sung pan in a, ei tu ni thu um mite i kal suan na tu, ningkum in a kal khat suan kum, kal khat suan to kum, tu kum in a, Pathian maipha a no bel pan kipan a lian bel dong, bangbang a tu hi ziam ci ta ciang in a, i nuntakna sung ah Pathian Tha Thiangtho Topa i nuntakna sung ah hong om bua hi le, i kal suan na khat sia, sia le ni ci ba lo ta suak thei vet ngawl tu hi. Ngeina khat po ki nei lel tu hi. Biakinn ki khawm tu zong ngeina khat a ki khawm ma le. Ngeina khat. I nuntakna pan a tui du an du bang ma Pathian thu sia i du kul hi. Hi na ka son thei thu khat sia bang ziam ci le, Pathian maipha ci sia sia, i ki ap na, Topa awng ci a i ki ap na, Topa i ngumpa honpa i san zawk ta ciang i nuntakna sung pan a, Topa awng ci na, i hi thei ngawl na, i hi thei na, lungdam ko na, sia tungtawn in a Topa in a maipha hong pia hi, amen. Tel thiam tu Topa in a thupha pia tahen. Ka nuntakna ka son nop thu khat hi. 2003 September tha in a, Malaysia ka thet kum ni. Ei Kawl kampau in a tu le om ma ngawl lai. Ki khawm le ki khawm nuam. Inn ah le Kawlte, thu ngawl mite taw ki om ni ciang khan ka chu ming lu wang ki om. Ki suakta ven ngawl, thu ngen te zong bang ni ni zong ci ciang sia, nuam tatak nawn ngawl le, ki suakta nawn ngawl. Ek buk sung ci ciang, ek buk sung hong va pai liang. Nasep na, nasep kawm ma phun kawm. Topa awng, tua sia nipi September tha nipi ni in a Harvest Revival Centre ci a, Sen le Kala ki khop na mun khat ah. Bangbang po zong tu ni biakinn sia, Pathian biakinn hi le ni te, kam ka tel lo, ka tel bong ki khawm tong. Thu ngen in pa lampi lo, pai kawm thu ngen. Topa awng, tu ni nangma maipha khat tette taw hong lak tan. Ka pai lian ciang, ka thu ngen kawm a, ka thin nuam na ta thong ze le. A biakinn sung zong khat te zong tum ngei ngawl, ka thin nuam pe ma. Tua zawkciang hun ki pan, praise and worship khawng te ki pat ki pan. Tua zawkciang hun thu nget tu hong thet lian ciang, tu ni i thu nget tu sia Kawlngam a tu thu ngen tu ci thong ze le a pastor pa in. Kawlngam, tu ni Kawlngam ngalkap te uk na sung pan a suaktak na tu, Kawlngam ki uk na hi zong, thu ngetsak tu hi hong ci ta ciang, kei om hang hong ngen ze maw ci nop ma. Zawkciang, hi sung mun pan a Kawlngam taw a ki zom khat po na om uh le, khut lam ta vun ci. Kei zong, bangbang po hi zong ci, lam le lam nuam taw lam, lam ngam ngawl taw, a masabel hi zong, tu ni ka ki khop na, si tu ma ngawl zong ci. Lam, ka khut li lam, keima om ci, Kawlngam mi ci. Zawkciang mihing sia 300 bang pha i me. A mai ah hong sam, Kawlngam mi kei lian o. Amate in a ki um ma kei a tu zong thu ngetsak thupha pia nge, khut taw khut nga thupha pia nge thong ze. Tua sia pan a, khatvei nung nipi kong a thu za sa na kong sa. A kol mi ta ha ya khat sia hong piang to zo hi. Tua sia pe dong ngawl, keima nuntakna ma, tua sia ni a, ka maipha nga dam sia. Keima son zo ngawl liang, kei taw kiphu ki sa bek ngawl. Kei taw kilawm ki sa bek ngawl. O lai sai Topa nang hoi lei te ci in ta ka ci ta te. Lungdam kong ci. Nuam lawm hi. Lam et pen ngawl na zong a Pathian na na om thiam te a tel cem ni Topa na thupha pia tahen. Hi na tu kum 2015 na sung ah, i sepna, i vawtna, i vakna, i ciana, i hina papo ah, thuman na le citakna taw i na, Topa in na to na thiam a, leitung ci na sa deina bang in na na thiam ngawl a, Pathian deina taw bang in na na thiam ngawl a Topa na, i ngimna, i tupna te Topa na hong zo pui tu hi. Hallelujah. Eima innkuan sim te zong, i ngimna, in lei bang na te pa kipan, i ngimna, i tupna te sia, Pathian kammal tung ah ding a, i mu ngawl lai te, i ngasa, i sansa bang mai in a, lam-etna le upna taw kam son i pau leang, Topa na koi sung koi sung na te na maipha hong pia tu hi. Tua ciang in ta son, David kumpipa nuntakna sia i sung ah hong nungta zo ta ciang a, i kim le pam te tu zong na, ti mi zui ti zaw sia a, hong mu ta ciang na, hong et te thei tu zaw thupi mama hi. Tua ciang na James in ta son, a lian 2 a no 26 na sung ah, thungetna in ta kong son sa bang mai in a, tu ni thu um mi te nang le kei, sepna om ngawl upna sia a thi hi mo na tu, upna om ngawl sepna sia a thi hi. Ki sit tel tawng. I pawlpi, hi sia pawlpi ci a, thisan taw a phu sa pawlpi sia community hi ngawl hi. Pathian ngam zai tu hi. A tel thiam tu Topa in thupha pia tahen. Pathian a i na tu sep tu hi. Mite tu a ti thiam hi ngawl hi. Pathian ngam atu hi. Tel ciat ta, Pathian thu, Topa Jesu hong ngup khiatna sia tel ciat ta thiampo liang sia, i sepna koi sung koi sung ah, Topa na maipha hong pia tu hi. Ki telkhial na, khat le khat ki ngai mo na ci te sia hong om ngawl ta, Pathian innkuan i hina sia, Pathian maipha na i nga a nung le tu teng thiampo zong sia, hong zo pui hi zo hi. Pathian taw, Pathian khut sung ah om ding teng hi zo hi. Ei hanciam thei bo. Tua sung mun ah i to diau. Tua sung mun ah i ding diau. Ei, tuni in ta, thupatna ka son bang ma, kham tung ngam ma a ham bel ve ki zo. Leitung kiu na na tuam, min phatna na tuam te sia, tua sia sang sia son tu dong ciang ma. Hoi hi. Pathian thu sung ah siang mi te ba maipha nga ngawl i ziam, ci sia tuni na a phi ki mu thei tu ki um hi. A maipha nga na tu ciang dong, hia na tu o ka son no. Upna ci sia taw kal ki suan ngawl hi. Khut son te na, ko na tuam na, number 1 hi leang, tua sia bang ba kal suan tu ci hi ngawl a, tuni 2015 sung ah, khut ki len in a, Pathian ngam le lei zai na tu le pawlpi khanto na tu, Pathian ngam, Pathian minthan na tu, khut ki len in a, i sep laitak in a, a thupi bel sia, Topa Jesu i hong ngup khiatna i nuntakna sung pan a, a phul ki tua sia pe dong ngawl in a, i nuntakna sung ah upna ma, i upna sia ma le i nuntakna sia taw in a midang te tu na khua vak a tang sak hi taw. Topa na a za ngai mimal khat sim te tung ah thupha hong pia tahen. Amen.